Azul fell-awen, azul fell-akent, Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Ihi, xedmeɣ tavidyut-agi tamecṭuḥt akken ad d-sfehmeɣ apruji n Common Voice n teqbaylit. Voilà. Ihi, le projet n Common Voice d win i tlansi Mozilla bac ad tefk tagnit i tutlayin n ddunit ur ttwassnen ara. Gar-asent ihi, gren iman-nsen akka Leqbayel, imusnawen n Leqbayel deg tiknulujit, akken ad snernin neɣ ad sbegnen tutlayt taqbaylit deg ddunit. Ihi, l'objectif n le projet-agi n Mozilla, bac ad tekcem taqbaylit deg la reconnaissance vocale. Donc, ça veut dire, une fois newweḍ le but-nneɣ, on a atteint le nombre de phrases requises, donc ma d-ilfu un appareil, ama d takeṛṛust, d ṭumubil neɣ ama d ayen nniḍen, taqbaylit ad tili deg-s, d ṭumubil, takeṛṛust, akka ini. Donc ad tili teqbaylit, par exemple, ad tprogrammi ɣef teqbaylit, ad txemmem GPS s teqbaylit, ad k-teqqar ruḥ ar tama tazelmaḍt, ar tama tayeffust. Yeɛni, mačči d lḥaǧa d extraordinaire, ay atmaten. Ihi, apruji-nni, yal yiwen, yal yiwet tezmer ad tekki deg-s. Ṣaḥ. Donc, bac ad tekkiḍ deg Common Voice, ad truḥeḍ ar navigateur i tesɛiḍ deg tilifun-ik, ama d Google Chrome, ama d navigateur d'origine neɣ d Mozilla. Nekki sɛiɣ Chrome, ad ruḥeɣ ar Chrome. Ha-t-aya. Ad ruḥeɣ à la barre de recherche. La barre de recherche Google Chrome, ad markiɣ Common Voice, voilà, C O deux M O N V O I C E, voilà, Common Voice. Ad yi-d-yefk le choix akkit akka ini atan ukessar. Ad kettiɣ f ayen iwadda, le premier lien déjà, ad kettiɣ f Common Voice, voilà. Ha-t-aya. Deg usenfar n Common Voice, tesɛiḍ snat, deux choix. Tesɛiḍ parler, tesɛiḍ écouter. Nekkini, ilaq ad ferneɣ taqbaylit. Ad ruḥeɣ les trois points hna sur la droite. Langue. Ha-tt-aya, langue. Ad ṣubbeɣ d akessar. Voilà, français, allemand, atan tella teqbaylit, ila ttekkiɣ, swadda, ad ttekkiɣ. Ha-t-aya, donc s teqbaylit sɛiɣ ameslay, sɛiɣ timesliwt. Anraji ad yali. Voilà. Meslay, timesliwt. Ma d timesliwt, ça veut dire ad d-ɣreḍ winna. Attan tella la phrase-a écrite, kečči ad tvalidiḍ s ih neɣ ala. Tzemreḍ ad tesleḍ, ad tekkiɣ tura deg wayen-nni pour marche. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Donc, ṣṣeḥ, ad markiɣ ih. Telha. Ih. Ma nniɣ ih, ad ipasi à la deuxième. Inimt-as Yuba, inimt-as i Yuba ḥemmleɣ-t. Inimt-as i Yuba ḥemmleɣ-t. Ih, iṣeḥḥa, ṣaḥit. Nefsusi. Nefsusi. Iṣeḥḥa, ih. Tesɛamt zzheṛ. Iṣeḥḥa. Ticki ur tṣeḥḥa ara tefyirt, ad xedmeɣ uhu. Ih, tesɛiḍ ih sur la gauche, uhu sur la. Tebɣa ad as-teffeɣ seg uxxam akken meqqar ad as-teǧǧ littseɛ netta d tmeɛzuzt-is. Ṣaḥḥa, ih. Ṣaḥit, une fois fukkeɣ, c'est bon, ad kecmeɣ. D'ailleurs, une fois, là, déjà, ad kecmeɣ. Ah, ifukkeɣ-tent akka, déjà s wanect-ayi nezmer tɛawneḍ taqbaylit. Umbeɛd tesɛiḍ sinon l'option ayen i meslay. Meslay, amek i tleḥḥu? Nekki ara d-iɣren s taɣect-iw tafyirt-ayi, la phrase-ayi. Ttehhu, ttehhu. Ouais. Souhaite utiliser votre micro. Aha, oui.